بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. Со мерг, со валийла хуучун хаийла, боккъала и Делан гергара нах хилар, цхьа а шайна тӀехь кхерам а боцуш, я шайна гӀайгӀане а хир боцуш, и нах бара уьш, боккъала шаьш Делах кхоьруш хилла болу нах бара уьш, и нах бара уьш, боккъала Делах тешаш хилла болу, Делах кхоьруш хилла болу нах бара уьш. Ткъа царна кхаъ баьккхина Дала, дуьнен чохь баьккхина, кхана къематдийнахь а баьккхина. ТӀаккха Дела хьахаварца, Дела везарца, Делан дозанашкахь совцарца, шайн догӀмаш Далла муьтӀахь хиларна тӀехь совца а дина, къа а хьоьгуш, цу дарже хьалабевлла болу нах бу уьш. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. И нах боху Дала, тхан хьокъехь къахьоьгуш болу нах, тхан дуьхьа къахьоьгуш болу нах, уьш ца нисбеш Ӏане Ӏийр ма дац тхо тхайн некъашка. Цундела къа а хьегар чӀогӀа мел ду, Дела хьахавар дукха мел ду, Делах кхерар чӀогӀа мел ду. ТӀаккха цара пайданаш бина цара умматехь, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан умматехь уьш хилар, иза элчан нур ду, алейхиссалам. ХӀунда царна цхьаъ эшийш йолуш вац. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Хьай пайхамар, оха вахийтина оха хьо, боху Дала, тешалла деш, кхаъ боккхуш, кхерам луш. Вахийтина оха хьо нах дине тӀекхойкхуш, нур хьайх дӀадуьйлуш, серло хиллачу хьолехь вахийтина оха хьо, боху Дала. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, оцунна хьокъехь Дала ала, аьлла чекхдевлла ду-кх, цунах нур дӀадийла дезаш хилар, цунах серло дӀайийла езаш хилар. Ткъа элча, алейхиссалату вассалам, цунна делла долуш долу муъжизат, Къуръан. И Къуръан, цунна делла долуш долу муъжизатех эггара доккхо долу муъжизат ду иза. Эггара доккхо долу. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Оцу Къуръанаца я ма-еззара Ӏамал а еш, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан суннатаца я ма-еззара Ӏамал а еш, оцу Къуръан чуьра яккхий кӀоргенаш хьан гуча а йохуш, и Къуръан беркат даржош лелаш болуш болу и Делан гергара нах, уьш берриге а цхьаьна хиларца, пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна муъжизат ду иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, бакъ пайхамар хиларна тӀе нисдеш муъжизат ду иза. ТӀаккха иштта а царех вай махкахь, оцу Делан гергарчу нахах хилла баккхий эвлаяаш, Дела реза хуьлда царна массарна а, вай багарбина бовр боцуш, оцу тайпана дуккха а эвлаяаш хилла. ТӀаккха Сесанара Воккха-Хьаьжа, Дала къайле цӀера цунна, Зандакъара ГӀеза-Хьаьжа, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀера церан массеран а. ТӀаккха Кошкалдара Байбетар-Хьаьжа, Кошкалдара Юсуп-Хьаьжа, тӀаккха Дени-шайх, Докка, ЧӀентий-Юртара молла, тӀаккха Ӏусман-Хьаьжа, Абу-Бакар-Хьаьжа. Иштта вайн хьан дагабохуш, вайн цӀе яккха хьан дагабохуш, хьан дага ца бохуш а, уьш берриге а, тӀаккха баккхий эвлаяаш хилла уьш, а цара ДегӀастан чохь а даккхий беркаташ а дитина, хӀинца а лаьтташ а ду. Нагахь санна оцу Делан гергарчу наха, цу Делан гергарчу наха динца чӀагӀ а бина, вай къам чӀагӀ а дина, и чӀагӀо вай къоман юкъе цара ваӀийлина ца хиллехь, 70 шарахь Дела вац бохуш долу совет Ӏедало бина болуш болу ницкъан, ламаз ца дойтуш, марха ца кхабуьйтуш, Дела ца хьахавойтуш, тӀаккха Ӏилма ца Ӏамадойтуш, Къуръан ца Ӏамадойтуш, дӀа ца хьоьхуьйтуш, цара бина болуш болчу ницкъан, тӀаккха вайнах динах боьхна дукха хан хир яра Дала, оцу шен гергарчу нахах йолу вай къам чӀагӀдина ца хиллехь. ХӀинца цхьа а шеко яц. Цара ваӀда диллина долуш долу, тӀаккха юкъе ваӀда диллина йолуш йолу марзонаш, Дела хьахор марзонаш, Дела хьахор чӀагӀонаш, оццу марзонна тӀехь, оццу чӀагӀонна тӀехь шайша динах ца бохуш, лийца а луьйцуш, шайша мясорубки чу кхуьйсучехь а, шайша Сибрех хьийсочехь а, ламазах ца бохуш, мархех ца бохуш, динах ца бохуш, Ӏилма а Ӏамадеш, Ӏилма дӀа а хьоьхуш, Къуръан а Ӏамадеш, Къуръан дӀа а хьоьхуш. ТӀаккха оцу тайпана оцу дӀабахана болуш болу вай беркате хилла болуш оцу вай дайша хьаеана кхин чӀагӀо. Илсхан-Юьртара Хьаьжас аьлла, Дала къайле цӀинйойла цунна, вай еш йолчу Ӏамалах бераш, вай беталгийре татолах довр дацара шуна аьлла. Вай вовшийн дезаро, вовшийн дашаро декъалдийр ду вай аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Дела хьахор, тӀаккха охьа а диллий, кхидерг де боху маьӀна дац цуьнан. Оцу Ӏамалцарна, оцу Дела хьахорцарна вовшийн дезар ца хилахь, вовшийн дашар ца хилахь, цунах вай пайда хьаоьцур бац боху маьӀна ду. Муьлхха а эвлаяан къамел хьаэца ахь, Къуръан чохь, суннатехь хьакарор ду хьуна. Цигахь, масала, вайна хӀун карадо? Дала Къуръан чохь боху: «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим. Иннамал муъминуна ихва». «Иннамал муъминуна ихва». Бусулба нах вежарий боху. Кхечанхьа догӀу: «Бисмиллахьир-рахьманир-рахьим. Ва таӀавану Ӏалал бирри ват такъва». Вовше гӀо деш хила шу дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерар тӀехь. ТӀаккха оццул вай вовше гӀортол хилар деза Далла, вай вовше дезаш хилар, вайна юкъахь вошалла хилар деза Далла. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аша еш йолуш йолу Ӏамал цӀаро дечиг даарах терра дӀаюур йолуш ю шуна, аша кийрахь хьагӀ лелаяхь». Оцу хьагӀо цӀаро лууш долуш долу дечиг санна, и аша еш йолу Ӏамал дӀаюур йолуш ю шуна боху. ТӀаккха цундела боху Хьаьжас, Дала къайле цӀинйойла цунна, вай еш йолуш йолчу Ӏамалах вай беталгийре татолах довр дацара шуна, вай вовшийн дезаро декъалдийр ду вай. Цунна беталгийре татол муха хилла, дуьхьал ког биллича соцуш татол хилла иза, оццул гӀийла татол хилла иза, кхин Ӏамалах хӀума карор дац хьуна, шу вовшийн дезаш ца хилахь, шаьш даг чохь хьагӀнаш лелаяхь, аша кураллаш лелаяхь, аша бода лелабахь, аша цабезам лелабахь, аша хуттаро лелаяхь, аша, тӀаккха динехь мел доцург кийра а доьллина, нагахь санна Ӏамал йо бохуш аша болх бахь, оцу Ӏамалах аша пайда оьцур ма бац аша, цу беталгийре татолах довлур а ма дацара шу боху маьӀна ду цуьнан. Хьаьжас, Дала къайле цӀинйойла цунна, махках валале хаьттина цуьнга. Вай Хьаьжас элира бохуш вай дӀадеш долу къамел шен зӀенацарна Хьаьжина тӀекхаччалц дӀабийца дай болуш деш къамел ду. Вайна къамел хьадинарг Жамил ву, цунна хьадинарг Дуна-Хьаьжа ву, цунна хьадинарг Зайпул ву, Зайпулна Хьаьжигара хьахезна ду. ТӀаккха Жамил муха саг вара хьуна аьлча, ша когара хӀоьттинчу дуьйна схьа Дела хьахвина саг вара, цӀаццӀа харцдерг дийцина саг вацара, массо а ламаз хан ларъеш, Дела хьахор а лардеш, Ӏибадат а долуш, велхар а долуш, тӀаккха шецарна гӀиллакх а долуш, оццул чӀогӀа вара. Бер долуш ворхӀ шо валале дуьйна схьа Дела хьахош болчу нахана юкъе а вахана, царна юккъехь хьалакхиъна а вара. Иштта вара Дуна-Хьаьжа а, Дуна-Хьаьжа, Хьаьжа волуш, Хьаьжа вайна юкъахь волуш волчу заман чохь, тӀаккха 14 шо кхаьчна хилахь, 15 шо кхаьчна хилахь, иштта хан йолуш хилла, Хьаьжа шен бӀаьрга гина а хилла, тӀаккха, амма Хьаьжас шена олуш хезнарг а, Зайпул шен доттагӀа хилар бахьана долуш, Зайпулс Хьаьжас элира олий, цунах хуттуш хилла цо Хьаьжица долчу гӀиллакхана. Цхьадолу къамел шена хезна а хилла цунна, цхьадолу къамел бакъала Зайпулигара хьаоьцуш а хилла. ТӀаккха 37 годехь коммунисташа лаца а лаьцна, хӀаллакбинчарех ву Дуна-Хьаьжа. Зайпул а Хьаьжий цхьаьна же а лелла, Хьаьжин камил мурид а волуш, тӀаккха оцу тайпана Делан гергара а волуш стаг хилла. Иштта оцу зӀенацарна ду вай деш долу къамел. Хьаьжас элира, Дала къайле цӀе йойла цунна, шега хаьттича: «Хьаьжа, хьуна тхох дезаш дерг хӀун ду дийца ахь?» аьлча, «Суна шух дезаш дерг шу вовший дезар ду-кх», — элира Хьаьжас, Дала. «Суна шух дезаш дерг шу вовший дезар ду-кх», — аьлла. «Хьуна тхох ца дезарг хӀун ду дийца ахь?» аьлча, «Шена шух ца дезаш дерг шу вовший ца дезар ду», — элира бацо. Цундела эггара боккха пайда хьоьга маца эцало хьоьга хьайн Ӏамалах? Хьо даг чохь йолуш йолчу цамгарах, даг чохь йолуш йолу, къайлахь йолуш йолчу цамгарах хьо мукъаваьллехь, хьо царах генаваьллехь. ТӀаккха цундела ихьсан бохуш йолу макъам, иза ихьсан бохуш дерг, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла иза? Ихьсан хӀун ду аьлла шега хаьттича: «Ал-ихьсану», ихьсан, «ан таъбуда», ахь Ӏибадат дар ду иза, «Раббака», хьайн Далла, «кааннака», хьо волуш санна, «тараху», хьайна и Дела гуш. «Фа ин лам такун», хьо вацахь, «тараху», хьайна и Дела гуш, «фа иннаху», бакъволу и АллахӀ Дела, «ярака», хьо гуш ву хьуна аьлла. ТӀаккха оцу тайпана оцу киртиг чохь хьо саца, хьо новкъарло еш дерг хӀун ду тӀаккха? Хьо ца сацуьйтуш, оцу юкъе догӀу хьуна рияъ, цӀархазман лелар. ТӀаккха оцу юкъе догӀу хьуна даржехь лакхваларна дуьхьа лелар. Оцу юкъе догӀу хьуна, тӀаккха дуьненан хӀума шена тӀедайтарна дуьхьа лелар. Оцу юкъе догӀу хьуна хьагӀ ерг, бода берг, массо а масала, хьан дагна новкъарло мел еш йолуш долу хӀума, цу юкъе догӀу хьуна. Цамгарш яра уьш, цамгарш, къайлахь йолуш йолу цамгарш ю уьш. Цундела оцу цамгарах хьо мукъавалар мел ду, оцу цамгарах, и цамгарш ахь хьайх дӀаяхар мел ду бен, хьо хьалаваллур волуш вац, хьо схьаваллур волуш вац. Цундела аьлла, и исламий, и ийманий лело ма-деззара хьоьга леладойтуш дерг ихьсан ду аьлла. Цундела тасаввуф, тӀаккха тӀарикъат болх боцуш йиш яц иза. И ихьсан бохург ду иза. Ихьсан бохуш дерг вайна хьакхетош дерг, цунна вайна тӀекхачош дерг, оцу хьокъехь хьан мел даьхкина долу Делах кхерарехь, Дела везарехь а, тӀаккха гӀиллакхехь хьо сов мел воккхуш долуш долу Къуръан аят, иза ихьсан макъам чуьра ду. ТӀарикъат, тасаввуф Ӏилман чуьра ду иза. Оцу хьокъехь мел долуш долу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел цу чуьра ду. Цундела, масала, хӀинца вай деш долу пайхамар къамел, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шу кхоччуш иман диллина ма дац шу, шу вовшийн деззалц. Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ахьибба линнаси ма тухьиббу линафсик, такун муслиман». Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайна дезаш дерг хьайн бусулба вешина дезалахь, бусулба хир ву хьо. Муха бусулба хир ву хьо бохучун маьӀна? МаьӀна хӀун ду цуьнан аьлча, кхоччуш бусулба хир ву хьо, иман камил хир ду хьан боху маьӀна ду цуьнан. И хьуна деза ца ло хьуна, хьо даг чохь болуш болчу боданах, хьагӀнах, кураллех ца беза боху хьо мукъа ца ваьлча. И болх хьайн даг чуьра ахь ара ца баьккхича, хьайн бусулба вешина хьайна дезаш дерг деза оцу макъам чу ца валло хьо. Цундела хьега деза къа, цундела атта дац хьалхалера хилла болуш болу, тӀаккха, муаррихаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера дуьйна схьа хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш болу, тӀаккха, табиӀинаш, табаӀ табиӀинаш, и баккхий Ӏелам нах, цунна тӀера схьа мел бохуш болу имамаш, муджтахӀидаш, тӀаккха, уьш буьйцуш болуш болчу Ӏелам наха, уьш хасточу хенахь тӀетухуш хилла царна, ас-суфийю, суфи вара иза олий. И боху маьӀна хӀун хилла цуьнан? Цара кӀел сиз хьокхуш хилла, цуьнан ийман чӀогӀа дара боху маьӀна хилла церан. Цуьнан Делан дуьхьа лелар чӀогӀа дара иза. ЧӀогӀа совваьлла вара иза. Делах кхерарехь совваьлла вара иза бохуша, и чӀагӀош, и хастош олуш дешнаш хилла уьш. Цундела тахана вай ницкъ ма-бу, вай сица, дегӀаца къахьоьгуш, Дела хьахорца къахьоьгуша, тӀаккха дӀадаха деза-кх вай, веза хиллачу Дала къинхетам бойла вайх.